Te chësc video ulëssi ve spieghé co che n fej a ti cialé ai Calëndri de Gherdëina online. Vo jëis sun la plata internet ulg.it y pona jëis tlo sota publicazions, Calëndri de Gherdëina. Sce sëis cumëmbri dla Union di Ladins de Gherdëina pudëis ti cialé a duc i calëndri online, sce ne sëis nia cumëmbri dla Union di Ladins de Gherdëina pona ne pudëis nia ti cialé. Vo pudëis jì tlo sota login y ve registré cun la e-mail y la password. Canche druchëis pona tlo sun "registrati", giapons nëus dla Union vosta dumanda de azes. Nëus cialon pona do sce sëis scric ite ala Union di Ladins y pona ve dajons l azes scrijan na e-mail. Canche vo ëis pona giapà chësta e-mail, pudëis druché tlo sun "accedi", n'ëis nia plu drë de druché sun "registrati" ajache sëis pu bele registrei. Pona druchëis damoila tlo lessù, scrijëis ite vosta e-mail y vosta password y pona sun "accedi", nscila sëis nce bele laite tl sistem. Sce jëis a crì n articul specifich pona ve cunsiëii de jì tlo sota indesc de duc i Calëndri de Gherdëina, ajache chësta ie na lista cun duc i articuli che ie unic scric dal 1911 nchin al didancuei, for cun l titul, l autëur, l ann y la plata. Sën pudëis pona druché sun STRG F y pona vëniel su chësc cheder tlo a man drëta. Tlo pudëis pona scrì ite chël che vo chirëis. Per ejëmpl articuli che à scrit Edgar Moroder. Po pudëis druché tlo sun la sëita che va juvier, y tlo udëis che l à scrit doi articuli dl ann 68, pona un dl ann 70 y un tl calënder dl 78 a plata 23, se trata tlo dl articul Bera Giuani Senoner da Vastlé y si culezion. Sce ve nteressea chësc articul, pudëis pona jì tlo sota i calëndri dal ann 60 al 80 y jì a ve crì ora chël calënder che vo chirëis, te chësc cajo l 78. Druchëis tlo lessù y pona se gëura bele l Calënder de Gherdëina. Uni tant durel n pue' nchin che l cëria, ajache coche savëis ie chësc de gran documënc cun 100 plates y po muessen mefun avëi n pue' de pazienza. Y sën jons ju a cialé ulache ie la plata 23. Ah, udëis, tlo ons a l mëns San Salvester. Tlo ons la plata 23, udëis'a? Chësc ie l articul che pudëis ve liejer, pudëis nce cupië ora chël che ve nteressea, y sce ulëis pudëis nce crì paroles tl test drucan inò sun STRG F, po vën inò su chësc cheder y tlo pudëis pona, per ejëmpl, scrì ite biblioteca. Drucon inò sun la sëita che va juvier, y pona cëlel tres dut l calënder ulache l ie scrit la parola biblioteca, nscila vëniel su che l ie tlo doi iedesc laite. Sce vo jëis a ti cialé ai calëndri che ie di ultimi ani, pona chëi à n grumon de plates y chëi ne se gëura nia tl internet, per ejëmpl, tlo sce drucon sun chësc dl ann 16, pona ve damandel tlo de l desciarië ju sun vosc computer, no? Pona ëis mé drë de druché tlo sun download, pona vëniel desciarià ju. L ie da dì che i ultimi doi calëndri, chëi ne metons mei online, ajache assan gën che la jënt compra nce i libri. Y nia, chësc fova na spiegazion curta de co che n fej a jì a crì ti Calëndri de Gherdëina. Sce ëis dumandes pudëis gën nes cuntaté. Y nia, ve mbince truepa legrëza a cialé y liejer ti Calëndri de Gherdëina.